अधूरो ज्ञान रही नी, ऊ ले है जान, यूँ थोड़ी जान जाए है। इका लिए है नी, जद भी हमारा कईं भी आफत हो, जितरा मोटा डॉक्टर कने जावे, इतरी ज्यादा उकी फीस ने इतरो ज उका ज्यादा याद। ए, अपना कईं भी छोटा डॉक्टर में जावां, वो कि दे कि म्हार से नहीं संभलेगो यार, 50 रुपया फीस वालो यूँ कि दे न, फिर 500 वाला फीस वाला कने जावां तो वो संभाल ले, अन 5000 फीस वालो रही, वो अपनो ऑपरेशन कर दे। तो जसी हमार तकलीफ रहे, असा डॉक्टर कने जानो। अगर हमार तकलीफ 5000 वाला डॉक्टर की है न, हम 50 रुपया वाला डॉक्टर कने जावांगा, तो उससे तकलीफ थोड़ी दूर होएगी, उससे तो हजू तकलीफ बढ़ेगी। तो इका लिए है नी, जद भी जो भी काम करो, सही साट आदमी को इतरो सोची लेनो अपना मन में कि हाँ यार, यो आदमी इना काम का लिए उपयुक्त है कि नहीं। वी हमारा एक बेई जी ने घर बनायो नवो, अब घर बनायो उनने तो खाली खोको खोको बनाई लियो, दीवाल ना कर ली न छत भर ली। अन के बिजली फिटिंग बाद में कराएंगा न पलिस्तर ने ई चौका बाद में लगई लांगा, अभी पैसा है नी, यो कोरोना को काल चली रह्यो, तो उनने भैया खोको बनाई लियो न। गाम में न्यूंज एक पेचकस चुग्गो लीन फिरे, उना छोरा के कही के, "यार, तू ये तार टांगी दे रे ने, हमारा घर में गुलुप चालू कर दे रे बीर।" तो उन्ने क्यो कि ई करिया, अब ई करिया तो तार ल्यायो एक दो बिंडल भी असाज नकली नाकली, अने टांगी दिया न, उका कईं सूझ पड़ी नी कि इनमें अर्थिंग को कईं करूं। एक ही तार लपेट दियो ना आखा घर में, ने के एक जगह कां की जगह भी अर्थिंग गाड़ दांगा। ने वी हमारा साहब आया, हाथ में चरू ली के न कईं पानी पीने, तो के, "आई लो, आई लो, लाइट चेक कर लां।" तो लाइट चेक कर लां, तो उन्ने बाका हाथ में चरू पकड़ी ने बैठा न, उन्ने अर्थिंग को तार उकमें डुबई दियो, खिल्लो बांधी एक ने, अने उकमें लगई दियो तार। करंट में न बेई जी दादा हमारा तीन गुलाट खाया। ओ जीजी, ओ जीजी, ओ माय, करंट। उका हाथ में अर्थिंग की चरू धरी न उकमें उन्ने लगई दियो। तीन गुलाट खाई दादा ने न, चरू न्यासा माँ पानी दौड़ी गयो न, घर का दौड़्या हुए चिल्लाना, "ओ बाप रे, ओ बाप रे।" ने उन्ने तार एकदम से हेड्यो। अन वी दादा उठ्या, अन तीन, 5-10 मिनट सुसमला हुया। आँख में काला कूड़े अइया, उनके भैया कि आज तो बच्यो रे भगवान की कृपा से। लाया एक लठ ने तीन चार लठ दियो ना दादा के चुग्गा पेचकस वाला के कि थारे याद नी थो। तो तने म्हारे क्यों यो करियो, म्हारे बिजली हूँ और कोई कने फिटिंग करे लेतो। ते गलती दोई की, जे उनने उका कदी फिटिंग करता देखियो नी, उनने सोचियो इका कने करे लूँ तो 5-50 रुपया में कर देगो भैया ने। भैया ने सोचियो चलो 50 मिले तो 50 से सही। तो हूँ तो कुल मिले न्यू कहणो चाहिए है कि हमारे जो भी काम रे उका स्पेशलिस्ट कने कि हाँ, इना दादा के थोड़ो याद होगो, उका कने कराया करो काम। ऐसे चाय जिका कने नी करानो, चाय जो काम। ठीक है, आप सबको इंदर पटेल को नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।